के बात होगी बाबू? अरे गड़बड़ होगी। के बात होगी, बात तो बता। गाम के 10 कुंगरा ने इकट्ठा होके अर सरपंचणी गैल मिलके कब्जा कर लिया म्हारे 2 बीघे पे। 2 बीघे? मैं बाबू। अरे डट जा, मैं बाबू। पड़ जा रे। मैं मार दूंगा उन्नै। अबे मार देगा उन्हें। बैठ जा। मार देगा। 10 बैठे सैं। बाबू, मैं सारां ने देख लूंगा उन्हें। बच्चे, तेरी घीस घाल देंगे वे घेर के। फिर तन्नै ठाए हांडूंगा डाक्टरां के। पापा ठीक तो कहै, एक प्लाट जाण तै आपणा नाश कोनी होंदा। हाँ, ठीक कहै या बहू। अरे न्यू बता, ये एक प्लॉट तै म्हारा किमे बिगड़ना नहीं, ठीक? वा नहर के लागती 4.5 बीघे और सै, वा भी तो गाम सामलात सै। मैं उके पक्के कागज बनवा दूंगा, इतने ये इमें अलझे रहेंगे, मैं उके पक्के कागज बनवा दूंगा। अर इन्नै भी ना जाण द्यूं, तड़कै जाकै अर कोर्ट में स्टे ले ल्यूंगा इतने। देख लिए बाबू, कदे 2 बीघे जान्दे रहैं। अरे देख लिया बाबू, अरे तू मेरा बाबू सै कि मैं तेरा बाबू सूं? देख ले बाबू, चल, कर ले अपना काम। अरे। दीपक। हाँ बाबू। अरे वो बहू धोरे पाणी मंगाया था भाई। बाबू, पाणी तो आवे है, आप मेरे तै न्यू बताओ, आप किस टेंशन सी में बैठे हो? अरे बेटा, काम ए टेंशन का हो रहा सै। के बात बाबू? बात के, जितना यो नादान तबका सै, सारा का सारा उस सरपंचणी की गैल लाग लिया। सारे म्हारे खिलाफ खड़े हो गए। अर भाई, उस एकली तै तो हम निमट सकां थे। सारे नादान बाळक उकी गैल जुड़गे ना, फेर हमने वा जमीन छोड़णी पड़ेगी। तू न्यू बता, तेरे तो साथ के सैं ना, तेरी गैल खेलणिया, किमे तेरी भी तो मानते होंगे। कोन्या मानते बाबू, बात करके देखी है मन्नै सारयां तै। न्यू बोले भाई, हमने तो हस्पताळ बनवाणा है। बेटे, हर एक आदमी की कोई ना कोई कमजोरी होया करे, उनकी कमजोरी ढूंढ और बात कर उनतै। ना तो न्यू समझ ले बेटा, जमीन तो जागी हाथ तै। चल ठीक है बाबू, मैं देखूंगा किमे नै किमे करके। एक बात बताओ। हाँ। या जमीन अपनी सै भी अक नहीं? अरे सै, इसमें थोड़ी गड़बड़ सै। फेर जब ना है तो छोड़ दो। छोड़ क्यूकर दें? हाँ, 20 लाख रुपए की जमीन सै। अच्छा, तू एक बात बता, वा तेरी बाण आवे थी? वा तो आगले हफ्ते आवेगी। अगले हफ्ते के है? उन्नै तू काल बुला ले। चलो, करूंगी बात मैं। हाँ, देख उससे बात करके, बुला उसने। हेलो, मैं बस में से उतर ली, कितनी देर में आओगे? ठीक है जीजा। छोड़ दे ना तू बीड़ी पीने। गाम की तो ना लागदी या। हाँ, गाम की तो ना लागती या। पूछूं के कितकी है? ओ भाई, तन्नै जूत खाण का शौक है ना, तू पूछ ले, मैं तेरे आगे पाछे कोना भाई। कसूता माणस है तू तो। कित जाओगे जी? सबनै जाणां हैं, बता दियो, छोड़ आवांगे। बता दियो, सारे गांव नै जाणां हैं हम। घरां छोड़ आवांगे। आ गया जीजा? हाँ, आजा, बैठ। चलो। हाँ। या इसकी साली है? कसूत है भाई या तो। भाई रे, इसकी बहू तो अच्छी है, अच्छी रे कसूत है। इसकी साली और एक नंबर की पटाखा है। काट ले, मार ले, या कती नाश करावैगी गांव में। दीपक गेला तो जान पहचान बढ़ाणी पड़ेगी और कनेक्शन बिठाना पड़ेगा भाई। चल फिर। चल आजा। बीड़ी ठा लूं। ए बहू, आराम तै मार ले, क्यूं धूळ उठाण लाग री है? काढण लाग री पापा। आ गई बेबे? आ गई। ठीक है? हाँ, ठीक हूँ। ले, आ जा। चलो। मौसा, राम राम। राम राम, राम राम। देख, यो आया है पहलवान। या संभालेगी उसने सही। बेटा, जै तेरे तै न्यू कह द्यूं ना, अक लुगाई नै ठाके बाहर फैंक दे, तो उसने ठाके बाहर फैंक दिये, जिस तरियां पहलवान नै खाड़े तै बाहर फेंक्या करैं। तेरी बेबे तै तो फेंकी जाती नहीं। काढ़ी तो थी पापा काल बाहर। ए, के काढ़ी थी? मुश्किल तै धिकाई गई थी तेरे तै। मन्नै तो न्यू कही थी, इन्नै ठाके फेंक दे। तू बेटा, मारिए न्यू गुद्दी पाकड़ के बाहर। मौसा, न्यू तो बताओ, लड़ाई किस गैल चल री सै? टाइम आवेगा जब बता दूंगा। तू न्यू कर, भीतर जा, चा पी ले। ठीक है। अरे, चा नहीं रे, छोरी के दूध घाल दिए। आ रहे। हाँ बाबू। या छोरी रुकैगी कितणे दिन? इसके पेपर चल रहे हैं, अप डाउन करेगी या रोहतक तक। अच्छा, कै दिन चालेंगे वे पेपर? 10-12 दिन तो चालेंगे। बस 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 बस, बहुत सै। पाँच छह सात दिन में हो लेगा जो होणा होगा। तू न्यू कर, जा, उ छोरी ने दूध दाद प्या दे। ठीक है बाबू। प्रधाननी की मरोड़ या ए छोरी काढ़ सकै सै। म्हारे तो बहू में किते किते जी सै। अरे, बीड़ी ले रहा के? ना यार, बीड़ी तो खत्म हो गई यार। बंडल भी ना आज तो। अच्छा, मेरे धोरे पीसे कोना यार। के करें फिर ईब? अरे, दीपक बैठा। चाल, उ धोरै लेवांगे फिर। चल। अरे भाई साहब, राम राम। अरे आजा सुगले, बैठ। किसी टेंशन सी में बैठा है? अरे टेंशन टूंशन तो के है यार? बताओ, आज बात बेरा लागैगा। अरे या मेरी साली नहीं है के? हाँ। वा मेरी सासू नू कह रही है कि इसका रिश्ता भी थारे गांव में करवावांगे। करवा देंगे, ला तू पहलां बीड़ी प्या हमने। बाकी मन्नै को भाई ऐसा कुछ दिख नहीं रहा को बालक। या ही टेंशन थी बस। टेंशन तो है ए, गाम में किसका करवाऊं? को बालक भी तो होणा चाहिए ढंग का। तू कति पागल माणस रह गया भाई। पागल रह गया? ओ रे म्हारै किस चीज की कमी है? गाड़ी, घोड़े, एक नंबर की कोठी बना रखी है हमने। अरे, इतनी जमीन पड़ी, बता किस चीज की कमी है? तू अपने भाई की बात चला ना उड़ै। अरे, मेरा बाबू तो कोनी मानै। क्यों, बाबू क्यूं नहीं मानेगा? बाबू नै मना लेंगे तेरे नै। मानै कोनी वो। बात तो बता, क्यों नहीं मानै? देख, म्हारी दुश्मनाई किसी गेला है? सरपंचणी गेला। बस, या ए बात है। ओ नो! थम सारे सरपंचणी के दोस्त बन रहे हो, उसके पीछे पीछे हांडे जाओ हो। अरे, मार नै गोली सरपंचणी कै यार, हमने के लेणा भैंसां के हस्पताल तै, म्हारा घर बसणा चाहिए। छोड़ देंगे सरपंचणी का साथ। कदे ना छोड़ो सुगले। अरे ना, अरे तू टेंशन मना ले, हम तेरी गेला हैं। आज तै कोना मिलां हम सरपंच तै। यार देख, कदे मैं मेरे बाबू तै बात करूं अर तम उड़ै पाओ, मेरा भरोसा सा नहीं होंदा। अरे कोना पावां, तू क्यूँ टेंशन ले रहा है? ना यो मिलै, ना मैं मिलूं आज के बाद। चल देखूंगा भाई, मेरे बाबू तै बात करके देखूंगा मैं। कर लिए बात, ठीक है? ठीक है। चल, बीड़ी तो होगी खत्म ए। चालां फिर। हाँ, ठीक है। अरे मेरी बात सुणे, हम तेरी गेला हैं, ठीक सै? चल ठीक है, कोई नहीं, मैं बात कर लूंगा। पक्का कर लिए? अरे कोई नहीं। अरे सोनू मोनू भाई, बीड़ी ले रहे हो तै बीड़ी प्या दो ना। बीड़ी ले रहे हां भाई, बीड़ी पी ले। ले। हेलो। अरे भाई, मैं देखण लाग रहा हूँ, टेंशन ना लेवे, करवा दूंगा मैं। रिश्ता तो करवाणा है यार। हाँ ठीक है, चल। अरे किसका था? अरे कुछ नहीं, या मेरी साली नहीं है के? हाँ। वह मेरी सासू पीछे लाग री है इसके रिश्ते खातर। अच्छा, रिश्ता? हाँ, अक तन्नै करवाणा है। अरे म्हारा करवा दे भाई। थारा ना हो सकदा भाई। अरे बौले भाई, रिश्ता गाम ही गाम में करवाणा चाहिए। एक जणा जावे, दोनों बहू लियावे। भाई, थारा कोन्या हो सकता। के बात रे? भाई, म्हारा रोला किसकी गेल्या चाल रहा है? सरपंचणी गेल्या चाल रहा है। तै फिर तुम उसके खास हो भाई। अरे, खास ना के हमारे घर में लागे है, पड़ोसी होंगे, छोड़ देंगे आना जाना मेरे यार। और? मेरा बाबू कोन्या मानना भाई, अक हम अपने दुश्मना का रिश्ता नहीं करवा सकते। तू एक बात बता, ना हम डांगर ले रहे, हमने अस्पताल जरूरी है। गां ले रहे रे। अरे बेच देंगे। तू रिश्ते की बात चला मेरे भाई। करा दे बा, म्हारा काम करा दे तू यो। मैं मेरे बाबू तै बात करके देखूंगा भाई। करिए भाई। ठीक सै। कर दे भाई, सब जिंदगी का अहसान होगा तेरा। कर दे भाई। कर दे यो काम तो। कोई बात नहीं। जो कहेगा वो, फुल पार्टी। ले तू बंडल रख। अरे। करिए बात, करिए। देखिए भाई। अरे ठीक है मेरे भाई। मेरी बात सुणो ध्यान तै। मन्नै तम सारे न्यू बुलाए हो, अक परसू पड़ेगी प्लाट में ईंट, अर सुरता कर सकै मेरे ऊपर हमला। ठीक सै? अर तमने मेरी गेला रहणा है। देख भाभी, हमने पूरी जिंदगी का ठेका कोना ले रखा, अर हम कोना आवां परसू। पहले गेला थे, इब कोन्या रवां। अर ऊं भी सुरता गाम का जिम्मेदार माणस है, अर ना छोरा में किमे कमी। सही बात है। अर कितने सुथरे सुथरे मेहमान लाग रहे उनके मेरे आ रहे, हम कोन्या गेला। फिर इसका मतलब तुम मेरा साथ नहीं दो? भतेरा दे लिया भाभी, इब कोना हम गेला। अर ऊं भी प्लाट खाली करवाण की बात होई थी। साबत उमर का ठेका कोनी लिया हमने। सही बात है। खाली करवा दिया, आगे काम तेरा। अर जै परसू रोला होण लाग्या तै? हम कोना आवां परसू। म्हारे लेखे तो सर फड़वाइयो तम। ठीक सै तै, लिकड़ो अड़े तै। चलो रे। जै सुरते ने रोला कर दिया तो? हमला कर दिया तो के? सुरता तो हमला करेगा। सुरते ने तू छोटी मोटी चीज मान रही सै? गाम का दबंग आदमी सै सुरता। पहला नाटूं था ए, मतना ले पंगा, मत पड़ इस पचड़े में। पर मानी नहीं, आगे साल ये काम तेरे गए ना। एक बार तू भेद तो काढ सके है, ये क्यूकर, क्यों मुकर गए? मैं ना बड़ूं इस पंगे में। मैं तो पहला नाटूं था अक मैं कोन्या तेरे आगे पाछै। जा तै जा के झाड़ू काढ ले, चल। झाड़ू काढ ले, झाड़ू ए कढ़वावेगी मेरे धोरे, और के तू? और तू क्यां में करण का सै? अरे दीपक, देख बे, वो सरपंचणी ने और बता चाल्या। हाँ, ले बात, आजा। कर ले। अरे ओ सरपंच। अरे कौण सा सै? अरे मैं सरपंचणी ते बात ना कर रह्या, सरपंच ने बुला। के काम था? काम स्यामी आ, फेर बताऊंगा। अच्छा। बता के कह था? न्यू कहूं था, अक जो तू मेरे ते धमकी दे थी ना परसों, अक प्लॉट पे ते कब्जा कर लिया। हम जा सां उल्टा अपने प्लॉट पे कब्जा लेण, अर उड़े आ मत जाइए। ना तो या दिखे सै छोरे की साली सै, कबड्डी की प्लेयर। या बहू सै, उड़े तेरी पकड़ के चोटी दोनों घुमा देंगी। अर तू, तू भी मत आ जाइए। जै तू आग्या ना, तै उड़ै मार जूतियां तेरी गादड़ी सी छेत के गेर दूंगा। समझ गए? देख रे ओ काका सुरते, मैं बहुत खतरनाक, घटिया, कमीण आदमी सूं, समझ्या? मेरे तै पंगा मत ले लिए, बता दी सै बात तेरे ते। हाँ बेटे, मन्नै बेरा तू घणा खतरनाक सै, निरा झाड़ू पोछा करण का। काका सुरते, पंचायती जमीन सै, उड़े पां मना धर दिए, बता दी तेरे ते। आ जा, तेरी पंचायत ने अर तन्ने घसीट जाऊंगा, जी करे तो आ जाइयो। चलो रे। हट। मोनू। हाँ भाभी। थोड़ी धीरे धीरे झाड़ू काढ, धूल ना उठण दे। भाभी, धूल नहीं उठण दूंगा। भाभी, तने लागे तेरी बेबे मेरे ते ब्याह कर लेगी? मेरी बात सुण, सुथरा काम करेगा, सुथरी झाड़ू काढेगा, सुथरा पोछा मारेगा, आपे नी राजी हो जाएगी। ठीक है भी भाभी। भाभी, सारा नुला दिया यो तो। और बता, के करना है? न्यू कर, पहले तो इन पेड़ां में थोड़ा थोड़ा पाणी दे दे और फेर थोड़े थोड़े छांग दे। ठीक है भाभी। सोनू। हाँ मोनू। आज तो तेरे भाई ने बहुत मेहनत कर दी। भाभी के कहे ते एंडी तो झाड़ू मार दी, एंडी पोछा मार दिया। मन्ने भी भाई, पहले सारा बगीचा नुलाया इनका। अच्छा। और फिर ये पौधे छांगे हैं। सारां में पाणी दिया है। तने लागे है भाभी मेरा ब्याह करा देगी? कोई नी, तेरे में थोड़ी बहुत कमी लाग गी तो मेरा करवा दे, आपां तो भाई हैं। चल तो फिर। सोनू मोनू, तै तम न्यू बदल गए। बदल क्यां गए? हम ना बदले कती भी भाभी। जिसे काल बाल थे उसे बाल हैं, जिसी डाढ़ी काल थी इसी आज। वाए नाक, वाए आँख, ओए हाल, वाए चाल, हम क्यां में बदल गए? फेर तम सुरते के घरां के करो थे? माणस ने 100 काम होवे हैं, हमने अपना घर भी बसाणा है, परिवार भी देखणा है। अच्छा, सुरते के जाए तै थारा घर बसै है? बसदा भी हो। अर सारे तेरे बरगे थोड़ी हैं, जो लोगां ने झूठे लारे दे रहेंगे। मन्नै किस ती झूठे लारे दे दिए? पाछे सी क्या बालक ना भका रही थी अपणी बेबे चक्कर में, हमने नी बेरा? एक बात बताओ, तमने प्लॉट खाली करवाण की कही थी, वो करवा दिया। सदा साथ दिया करे माणस का। प्लॉट खाली करवाण तेरे गेला गए? हाँ, गए थे। लठ ले खड़े हुए तेरे गेला? हाँ, हुए थे। फिर ये सारी जिंदगी का ठेका ले रख्या तेरा? हमने अपना परिवार भी देखना है, अपना भविष्य देखना है, अपनी वंश बेल भी चलाणी है। हम दोनों भाई कुआरे हांडां, हमने घर नहीं बसाना अपना? फेर सुरते के जाए तै थारी वंश बेल चाले है? हाँ, चाल भी पड़े। के बेरा लागे है, के बेरा की छूटा जा। हर एक माणस अपणा फायदा देखे है, तू अपणा फायदा देखण लाग री, हम अपणा देखांगे। चल रे। या बिजली आड़ा पड़ रही है। ये सुरते के घरां के करण जा हैं, पर समझ में नहीं आई बात।